Tơdrong tơdă 'măn jơ krao khan rim năr lăm One Way Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm buăl kơkuh kơ Ƀok Kei-Dei noh wă khan kiơ? Hăm trŏ kơ dôm lu ƀai hơri ư-ang kơ Kră Yang lăm pơgê năr tơpơh? Kơkuh mă tơpă jrŭ să hloh kơ noh lơ. Noh buăl wă tơƀôh đon lui hăm chu yom đơ̆ng bơ̆n ăn kơ Ƀok Kei-Dei đơ̆ng dôm tơdrong arih rim năr. Kơkuh ưh kơ sĭ tơdrong jang buăl pơm đĕch ôh, mă noh hăm dôm lu tơdrong arih rim năr păng tơƀôh lăm jơhngơ̆m buăl kơ Kră Yang, Sư bơih trŏ kơ đei nơ̆r pôk pơư. Năr 'nâu, năr 19, khei 2, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'măn jơ krao khan rim năr, apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Jessica Teed hăm kơ̆l ƀai Kră Yang trŏ kơ rim nơ̆r ư-ang. Inh kư̆m đei jang kơ Kră Yang lăm tơdrong jang akŭm kơkuh lơ sơnăm bơih. Kơkuh jing lăm inh ưh pă đei gơh tơklah lăm tơdrong arih inh truh tơ thoi dui jơhngơ̆m. Lăm trong yak noh, Kră Yang bơtho kơ inh lơ tơpă gah tơdrong kăl kơ kơkuh, păng inh oei pơhrăm thim lăm rim năr. Kơkuh ưh kơ sĭ hơdrô̆ hơri ƀai hơri ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei hơdrol kơ mơ̆ng ƀok bơtho bơtho. Kơkuh đei gĭt kăl jrŭ să hloh kơ noh lơ. Noh đơ̆ng lăm jơhngơ̆m tơƀôh kơ chu yom Ƀok Kei-Dei. Tơdrong kơkuh ưh kơ lăng tơ lu bơ̆n, mă wă kơ lu bơ̆n lăng tơ Kră Yang. Yua kơ pôm Kră Yang đĕch trŏ kơ lu bơ̆n đei nơ̆r bơnê păng ư-ang. Ơ Ƀok Kei-Dei Kră Yang, pôm Ih đĕch mơsêh na trŏ kơ nhôn lui yom păng ư-ang kơ Ih tơpă. Yua kơ Ih gơh pơjing kơdih lăm tôm tơdrong. Mă tôm tơdrong kiơ yua kơ Ih wă na Ih pơjing hloi. Tơdrong Tơƀôh chăl 4 trong 11. Ƀok Kei-Dei Ƀă lu bơ̆n Tơ'ngla pơjing plĕnh hăm teh, trŏ kơ tôm tơdrong kơkuh păng đei nơ̆r bơnê hăm ư-ang. Yua kơ Ih jơ̆ Ƀok Kei-Dei, mă khan Kră Yang ưh kơ đei pơm kiơ kơ buăl, Kră Yang trŏ kơ buăl kơkuh păng ư-ang, yua kơ akâu jăn Sư trŏ kơ lu bơ̆n pôk pơư bơih. Ơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei inh, Pơtao inh, inh gô pôk ư-ang kơ Ih păng hơri bơnê kơ anăn Ih ling lang hlŏng hloi. Rim năr inh gô hơri bơnê kơ Ih, hơri ư-ang kơ anăn Ih ling lang hlŏng hloi. Kră Yang tih mơng, trŏ kơ bơnê ư-ang tơpă, tơdrong tih Sư kon bơngai ưh kơ đei gơh pơtŏ pơting. Hơri sô 145 trong 1 truh trong 3. 'Lơ̆ng tơpă, yua kơ tơdrong 'mêm tih đơ̆ng Ƀok Kei-Dei, Sư đei pơm tơdrong hlĭch yua kơ lu bơ̆n. Sư ăn Kon pôm Sư, Kră Yang Yêsu, chu lôch tơ kơpal 'long pơglang, wă dŏng pơklaih tơdrong yoch lu bơ̆n, dôm tơdrong pơgăn lu bơ̆n hăm Sư. Yua kơ đơ̆ng tơdrong lôch iung arih ƀĕnh kơ 'mêm mơnat, noh pơih ăn trong kơ lu bơ̆n gơh hơmet hăm Ƀok Kei-Dei, păng Sư krao bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt. Yua kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ Sư tôm tơdrong lei lăi thoi Sư kơdih. Ƀok Kei-Dei ăn kơ Sư lôch tuh pham tơ 'long pơglang, wă kơ tôm tơdrong tơ ala teh, tôm tơdrong tơ kơpal plĕnh hiôk hơiă hăm Ƀok Kei-Dei. Kôlôse chăl 1 trong 19 păng 20. Ƀok Kei-Dei trŏ kơ tôm tơdrong jang lu bơ̆n jang hăm đĭ jơhngơ̆m kơ Sư. Păng tơdrong noh ưh kơ hơri ư-ang lăm pơgê năr tơpơh đĕch na tôm bơih. Kơkuh thoi kơ tơdrong arih rim năr, noh tơdrong rơih iŏk đơ̆ng buăl. Ư-ang kơkuh kơ Kră Yang, yua kơ Sư jơ̆ 'Bok Kei-Dei, mă khan tơdrong arih buăl đei thoi yơ. Kơkuh kơplah buăl băt kơ Kră Yang tih hloh kơ tơdrong buăl apinh dah tơchĕng. Kơkuh noh bơ̆n drơ̆ng pôk Kră Yang tơ kơpal đĭ đăng, ling lang lăng tơ Kră Yang, mă khan đei tơdrong kơnê̆ truh lăm chăl arih, lui gơnang kơ Kră Yang lăm tôm tơdrong. Noh thoi Sư đei nơ̆r pơma, dôm tơdrong Sư gô pơm, păng gô pơm keh tôm tơdrong 'lơ̆ng lăm chăl arih lu bơ̆n. Kơkuh noh arih hăm đon lui, ưh kơ hăm măt 'bôh, păng lui tơpă kơ 'Bok Kei-Dei gô bơ̆ jang yua kơ buăl, yua kơ Sư 'mêm kơ buăl. Noh tơdrong lu bơ̆n kư̆m hlôh thoi âu. Kơplah tơdrong jang ưh kơ thoi bơ̆n wă, noh trong Kră Yang 'lơ̆ng hloh kơ tôm tơdrong lu bơ̆n tơchĕng. Tơdrong bơ̆n jang hăm đĭ jơhngơ̆m kơ 'Bok Kei-Dei, noh chă Sư lăm rim năr, ưh kơ sĭ lăp minh pơgê năr tơpơh đĕch ôh. Kơplah buăl arih hăm chăl arih kơkuh, Kră Yang jing tơm kơ tơdrong arih, păng yua kơ thoi noh buăl gô hơri ư-ang. Ơ đĭ đăng lăm teh đak, chôk ngă nă hal bĕ kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơri ư-ang kơ anăn Sư, păng pôk bơnê kơ Sư bĕ. Pơma bĕ hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei khan: Dôm tơdrong jang Ih trŏ kơ hli yom tơpă. Đơ̆ng tơdrong mơsêh tih Ih, na dôm lu ayăt gô wih hli yom kơ Ih. Jơ̆p jang kơpal teh đak kơkuh kơ Ih, hơri bơnê kơ Ih, lu sư hơri bơnê anăn Ih. Hơri Sô chăl 66 trong 1 truh trong 4. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Ơ 'Bă tơ kơpal plĕnh ti, Ih jơ̆ 'Bok Kei-Dei tih hloh kơ đĭ đăng. Ih trŏ kơ tôm tơdrong pôk pơư păng kơkuh đơ̆ng kon. Apinh Ih tơgŭm kon arih lăm chăl arih băt kơkuh tơpă, ưh kơ sĭ đơ̆ng nơ̆r pơma dah tơdrong jang đĕch, mă đơ̆ng lăm jơhngơ̆m 'maih wă păng lăm tơdrong arih kon rim năr. Apinh Ih bơtho tơ'bôh kơ kon lăm tôm tơdrong arih rim năr, păng đei jơhngơ̆m kơjăp yak kiơ̆ tơdrong prŏh hơmet 'lơ̆ng đơ̆ng Ih ăn kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kơkuh noh tơdrong arih 'lơ̆ng tơpă, tơ'bôh pôk ư-ang kơ Kră Yang đơ̆ng lăm rim phŭt, noh kơplah lu bơ̆n drơ̆ng dan jơhngơ̆m đon lui kơ Kră Yang, bơnê păng pơyơ̆r chăl arih bơ̆n kơ 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ sĭ kơplah đei tơdrong tơprŏh 'lơ̆ng đĕch ôh, mă lăm kơplah tơdrong pơmat oei wang tăp dăr. Noh bơih tơdrong wă kơ lu bơ̆n tơ'bôh Kră Yang bơih tơm kơ chăl arih bơ̆n. Păng hơdrô̆ Sư đĕch trŏ kơ tôm tơdrong 'mêm hăm đĭ jơhngơ̆m kư̆m tôm tơdrong ư-ang đơ̆ng lu bơ̆n. Kơplah lu bơ̆n rơih iŏk tơdrong wă kơkuh kơ Kră Yang, tơm kơ tơdrong arih lu bơ̆n gô jing thoi kơ 'bai hơri pơyơ̆r kơ Kră Yang, tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm bơnê, ư-ang kơ anăn 'Bă tơ kơpal plĕnh, trŏ kơ đei tôm nơ̆r bơnê ư-ang kơ Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.